Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көтлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Һаха сарин 1 шинәс авн 8 нас күрәд уга бичкдүд гемнәд авсн больничн цаасна мөңгн эк-эцкнрт шин зокалар өггдхмн. Эн мөңгнә кемҗән көдлсн җилмүдәс эс гиҗ җалвнас тогтл уга 100 процент болхмн. Эн сольлтын тускар Михаил Мишустин вице-премьермүдтә давсн оперативн селвцәнә йовудт келв. Шин йосн президент Владимир Путина седвәрәр баһ наста, көдлмшән шин эклҗәх эк-эцкнриг дөңнхин төлә күцәгдҗәнә. Ода цагт болхла бичкдүд гемнәд авсн больничн мөңгнә кемҗән көдлсн җилмүдлә ирлцнә. Кемр көдлсн җилмүд 5 җиләс бичкн болхла, җалвин 60 процент, 5-ас авн 8 җил күртл көдлсн болхла, 80 процент тогтана. Иим удан көдлсн улс баһ наста эк-эцкнр дунд дала биш. Тер бийнь бичкдүд гемнәд больничнд һарх учр җилд кесг дәкҗ һарһна гиҗ тоолгдҗана. Хальмг Таңһчин правительствин ахлач Юрий Зайцев көдлмшин халхар Целинн районд одв. Троицк селәнд таңһчин премьер шин социальн чинртә тосхлтын объектмүд хәләв. Тер дунд капитальн ясвр күләҗәх 190 ормта «Алтн булг» бичкдүдин садик. Дотр эрст, давшурин бәәрнд күрчәх орм әәмшг күргҗәнә. Энүнә учринь медхин төлә комплексн шинҗлт кех кергтә. Правительствин ахлач хәләсн объектмүдәр даалһвр өгч, мөңгәр тетклһнә болн боссн төрмүд хаһлһна сурврмудыг бүрткҗәнә. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмг Таңһчин селәнә эдл-ахуна министерств маңһдурас авн торһн болн нимгн ноос болн производствд һарһсн мөңгнә нег хүвинь даах субсидь таңһчин хазнас авх эрлһ орулҗ авчана. Тодрхаһар министерствин официальн сайтд медҗ чадҗанат. Хальмг Таңһчин мөшклһнә комитет хар үүл һарһсн учрар уголовн керг эклв. Бу селмтә баг Ростовск областьд болн хам-хоша бәәх регионмудт, тер дунд Хальмгт арһлачнр тал дәврсмн. Сарпан района Кануково селәнд 2020-гч җилин үкр сарла кү алсн йовдл энд бас орв. Тиигхд баһ предприятин бәәрнд ирҗ, көдләчиг алҗ, арһлачин болн энүнә авалиг шавтаҗ, өрәл сай үлү арслң мөңг хулхалцҗ авсмн. Элстин прокуратур бооца тогтаҗ, керг күцәдг йос күцәлһнә бүртклһ кесн хөөн эврә даалһвран муһар күцәсн подрядчик туст административн неквр тәвв. Подрядчик капитальн ясвриг цаглань эс төгсәсн болҗ һарв. Хальмгин МЧС-ин государственн инспекцин көдләчнр уснд әәмшг бичә учртха гиҗ баһ кермс бүрткҗ, профилактическ көдлмш давулҗана. Нег иим хамцу керг-үүлдвр зөв нас күрәд уга бичкдүдин кергәр үүлддг инспекцла Колонск боодгт давв. Эн көдлмш уснд әәмшг бичә учртха гиһәд давулгдҗана гиҗ эрдмчнр тоолҗана. Өөмх, амрх зөв уга әмтн эн неквриг эвдҗәх һазрар керг-үүлдвр чаңһах болв. Эн кергин йовудт ГИМС-ин көдләчнр амрчах улст уснд яһҗ бийән бәрхин болн әәмшг уга бәәхин туск цаас түгәҗ өгнә. Така сарин 15-ла «Мой бизнес» цутхлңд «Самозанятость: перспективы и проблемы» төрәр төгрг ширә давхмн. Энүнә йовудт шаңгин өгчәх дөңгин, шишлң алвна янзин болн финансов тооһин тускар келгдхмн. Хальмг Таңһчин кесг әмтн эн алвна янз һарч ирсн хөөн көдлмшән иткҗәхиг дамшлт үзүлҗәнә. Босчах төрмүдәр күүндвр тогтахин төлә ода болн иргчдән көдлхәр бәәх арһлачнр, экспертнр болн баһ болн дунд бизнес дөңндг структурин элчнр орлцҗ чадҗана. Элст балһсна поликлиникт КТ шинҗлтин әңг секгдсн учрар ОРВИ гемәр гемнҗәх, ковид-19 гемин туст шинҗлт кеһәд уга улс һол үүдәр орҗ чадшго. Ирҗәх улсиг йилһхин төлә ОРВИ гемәр эс гемнҗәх улс Горький нертә уульнцас шулун эмчин дөң күргдг станц талас поликлиникур орҗ чадҗана. Сүл җилмүдт Хальмгин теегин темдг болсн гөрәсн аһрусна то өсчәнә. «Хар һазр» секәтә биосферн заповедникт 14 миңһн гөрәсд бәәнә. Эн аһрусна то өсч йовх бәәдл тогтсн сән таалнь ашнь болҗана. Мана үүдәгч баг динозаврин цагас авн әмдрҗ йовсн гөрәснә тускар зәңглҗәнә. Зург цокҗ аңһучллһн өрүн эртәс авн эклв. Йиртмҗд дурта улсин төлә Хар Һазр заповедникт шишлң нуувч бәәрн тосхгдсмн. Цуг эн аһрусн ундан хәрүлхәр ирдг усна өөр бәәнә. Эн ормас гөрәсиг өөрхн үзҗ болҗана. Болв уснд түрүләд мөрд ирв. Гөрәсн әвр саг аһрусн. Кемр ямаран нег әәмшгтә бәәдл үзхләрн холдна. Тиигәд мөрд үзәд гөрәсн невчкн хол зогсв. Эдниг зуг дурнавар үзҗ болхмн билә. Болв һаң халунд ундасч йовх гөрәсд уснур өөрдцхәв. Нуувч бәәрнәс гөрәсд, мөрд үзх деерән арат, чон, хавцхнр, шар нохас өөрциг үзҗ болхмн билә. Урднь канал бузр билә, цеврлсн хөөн усн элвг болв, нааран цуг әмт тоот ода ирнә. Сүл зерлг аһрус алҗ йос эвдсн йовдл 2018 җил темдгллә. Зуг эн бәәдл Улан дегтрт орсн гөрәснә то икдхд ик дөң болв гиҗ заповедникин директор Батр Убушаев келв. Мана һазрин онц темдг болсн гөрәсн олн туристнриг соньмсулна. Зургчнр, натуралистнр гөрәсн яһҗ бәәршлҗәхиг үзхәр заповедникүр темцнә. Әмд гөрәсн ик орута, энүг хәләхәр ирдг улсин төлә инфраструктур тосхгдҗана, туризм делгрҗәнә гиҗ Батр Иванович Убушаев келв. Энүнәс хол биш нуувч һазрас Хун шовудын нуурт бәәршлдг шовуд хәләҗ болҗана. Бердвотчингар соньмсдг улс нурһлҗ Маныч-Гудило нуурур ирнә. Хәрҗ йовад теегт һәрд, тас болн нань чигн кесг шовуд үзҗ болҗана. Аҗин Светлана, Тихона Чингис, Максим Мятежный, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгин цутхлң хурлд така сарин 14-лә номин күрдиг түрүн эргүлсн байр темдглхмн. Эн Бурхн Багшин нернлә залһлдата дөрвн байрин негнь болҗана. Керг-үүлдвр өрүн 4 час 30 минутла номин Ик көлгнә нәәмн мацг авдг керг-үүлдврәс эклхмн. 8 часла сүзгч әмтн Мәәдр гегәнә шүтә болн әрүн Каньгюр ном өргҗ хурл эргхмн. 9 часла байрин мөргүл эклхмн. 16 часла Бурхн Багшин Алтн Сүмин официальн YouTube каналд «Будда, гений древнего мира» документальн фильм үзүлгдхмн. Эн өдр Хальмгин Шаҗн лам Тэло Тулку Ринпоче номин дөрвн үнн илдкхмн. Хальмгин әмтн нарт делкән «Бидн хамдан» нерәдлтә мөрәд орлцҗ чадҗана. Эн «Доброволец России» цуг Әрәсән марһаг давулҗана. Давсн җил коронавирусин пандемия болҗасн кемд цуг Әрәсән «Бидн хамдан» акцд һанцхн некоммерческ биш организацмуд болн эднә шунмһа орлцачнрта олн иргнмүд, бизнес болн профессионалмуд орлцв. Ода деерән Әрәсән 85 регионмудас 15 миңһн эрлһс орв. Эрлһиг така сарин 25 күртл орулҗ өгч болҗана. Ноха сарас авн хулһн сар күртл финалын өрәлнь давхмн. Ашт һарсн улсин көдлмшиг олн әмтн болн жюрин гешүд дууһан өгч, хулһн сарин 15-ас авн үкр сарин 5 күртл үнлхмн. Дииләчнрин нердиг бар сарин 5-ла нарт делкән форумд зарлхмн. Мөрәсиг тогтсн авъясар Әрәсән президент Владимир Путин бәрүлҗ өгхмн. Ода спортын туск зәңг. Хальмгин спортсменмүд Краснодар балһснд 19 наснас авн 40 күрсн залу болн күүкд улс дунд боксар давсн Өмн федеральн округин чемпионатд орлцв. Хальмгас Церен Балзановин нертә таңһчин олимпийск резервин спортын школын хамцу команд орлцв. Аштнь күрл медаль Городовиковск балһсна спортсменк Нина Харинова болн күрл медаль Элстәс Богдан Эльзятинов авцхав. Күндтә телехәләәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.